Damkim tek hiam o, Good Morning Zomi program panin ah Jesu min tawh muak kik ung ei. Tuni in ah a damkim tek dingin ah ong lamen ung. Hi in ah, Siapa in zong ong greeting khat ong gensak hen o le. Hei, dam tek hang maw, Pasian hehpihna tawh America gam laizang panin ah Good Morning Zomi ci-in ah kuamah teng nusia thei ung ei, Topa'n thupha ong pia ta hen. Amen, amen. Guai, zing tho nuam hiam o tuni? Amen, amen. Nungkal in ah hei Good Morning Zomi enten zong thangah ci-in ah comment-te mu kha ka hih manin ah lungdam mahmah ung, zong thangah ung. Hi in ah tukal pen bang tawh kisai thu genna nei ding i hiam cih leh, Lai Siangtho i ong gen nek le dawn tawh kisai hi in ah, ahih hang tuni i gen phat deuh ding pen hih sa lam tawh kisai hi in ah, tua topic tawh i a i siapa Sia Khai Pi in ah ong kikuppih ding ahih manin ah, tua kipan amah hun pia in ah, amaute ama ong gen bangbang ciapteh theih sawm dingin ah Jesu min tawh kizawn hi ing ei le. Nuam ing ei, nu le pa, u le naute, zing tho nuam hiam o? Pasian in ah tu zingsang Topa'n nang thupha ong pia ta hen. Na zing tho zong nuam dingin lamen ung, tuni bup na vaite zong Topa'n lawhcinpih ta hen. Kha le guai, den a i zaksa mah bangin ah tuni pen nek le dawn lak veve ah sa tawh kisai nekna lam gen ni in ah, tua sung nangawn ah zong bang sa cih khat le nih tuam gen nuam deuh i hih manin, tua pen a masa in ah Lai Siangtho simna tang khat tang nih Sia Sang Bawi nang simsak ding hi ei. Thuhilhkikna a lian 14, a neu 8na ah bang ci hiam cih leh, vok pen a khecin a kat hangin a nelhai lo ahih manin, note adingin a nin hi. Tuate sa ne loin a sisate zong na lawng kei ding uh hi, ci. Tua khit ciangin ah a neu 18na bang ngen lai hiam cih leh, gunvapi, gunvano nei nam khempeuh, hih lai-ah i focus nop bang hiam cih leh, huihtun le bak maw, bak ahi hi, ci nek loh ding. Vasa namah bak ne lo ding maw. Hi in ah, ya, kheli nei lamah voksa, ci khat. Tua focus nuam hang ei. Kha le guai, i theihsa mah bangin ah leitung ah pen, leitung ahi zongin, tuipi sung ahi zongin ah, ganhing nam tam lua mahmah, nam tam lua mahmah. Scientist-te'n bang na gen uh hiam cih leh, tui sung ahi zongin, leitung ahi zongin ah, ganhing nam om khempeuh pen bangzah bang pha ding a um uh hiam cih leh, 8.7 million, awn giat le sagih maw, datama sagih bang pha dingin um mawh zen uh hi, scientist-te'n. Ganhing nam khempeuh maw? He, ganhing nam khempeuh, a om khempeuh maw? Ahi zongin ah tua lak pan a pen 1.2, awn khat le nih maw, datama nih ciang bek a kician takin a min kivawh thei hi, ci bek lai uh ahi ve. Oh, min nei lo tampi om. He, a tampi om tuak lai. Tua hi in ah, tua sungah pen leitung a om ganhing le tui sung a om ganhing om lai in ah, leitung a om ganhing pen 6.5 million maw. Awn guk le datama nga bang pha ding a, tua ciang tui sung a pen awn nih le datama nih bang hi ding hi, ci-in ah, 2011 maw, August kha 24 ni a study khat a kigen ah, tua bang dan in pulak khia uh hi ei leitung mipilte'n. Tua hi in ah tuni in ah tua sung panin ah ganhing thu i cih mah bangin ganhing pen a lom in ah, a lompi dan i khen ciangin ah, ka na khen ciangin ah, guk bang ka na suah a, khatna Khelinei ganhingte ci ni ei. A nihna Vasanam, Vasanam ci se mawk ni in maw, ei ngaihsut mawk ding hi a. Tua ciang thumna a bok bak a pai ganhingte, gulte a kipan maw. Tua ciang a lina tui sung a om ganhingte. Tua ciangin ah a ngana ah miksi thovai namte maw. Tua ciangin ah a gukna pen lungnamte ci ni in ah. Tua ciang den a i gen a lina a tui sung a om ganhingte lak bang a pen i ngaihsut khak loh, krill a kici, ganhing nam khat tua pen kaikuang nam khat hi in ah. Tua kaikuang namte pen koi a om hiam cih leh, Antarctic tuipi gei ah om in ah. Tuate pen a tam dan pen bangzah tam hiam cih leh, 125 million maw, million 125 panin ah 6 billion tan bang om ding hi ci zen ei. He, a tam dan maw. Hi in ah tua pen mal neu mahmah, tua pen kaikuang nam khat bekbek hi in ah. Norway-te pau a pen krill ci e maw. Hi in ah tua pen kum bangzah dong nungta thei hiam cih leh, tua pen kum 10 ciang bang nungta thei ci. Tuate pen a lomlom a om in ah, whale ngapite an hi pha deuh dan ahi ve. He, a lomlom pi a neu maw. Tua hi-in ah kum simin ah tuate pen bangzah bang kiman hiam cih leh tan teng nih bang kiman den hi ci maw. Sipua phiat mahmah, tua pen National Geographic te genna hi. Tua hi-in ah tua tuipi sungah gen ding nak tam mah, tua bekbek nangawn zong ei a ding i ngaihsutna a kiban nawn lo hi mai ci ni. Tuate khawng i et ciang Pasian in a sepna a liat dan maw. Tua ciangin ah miksi thovai, miksi thovai bang peuhmah pen 1 million bang om ding a kituate maw, a nam. Tua pen insect ci maw. Tua hi-in ah tuate pen a mi pet thei nam, tho bang hi lo hong pet cih dan maw. Tua hong pet thei namte pen 80,000 a nam mahmah maw, nam 80,000 bang om ding in ah, nam 80,000 bang om ding hi ci ahi ve. Tua scientist te a diakdiakin ah Dr. J.B.S. Handel a kici maw. Amah scientist te lak nangawn ah zong ganhing lam, tua gene lam a kan maw, genetics a kici maw. Ahi na le genesis hi zaw hi, genesis a kici te in ah tua a muhkhiat uh maw. Hi-in ah tua banah miksi namte pen tul sawm le tul nih a nam a maw om ding a, tua ciang khuai nam zong nam tul sawm nih bang om ding. Tua ciang sialkhum nam, beetle a kicite, inn lam bang hi sialkhumte, en bel sialkhum ci-a en tua bek khawng kingaihsun in, tuate pen nam, a nam bek pen teng li bang om ding ci zen veu. A nak tam ding dan maw. Hi-in tua pen bang ciah leitungah i cih muh pakah pen ganhing no a tam dan ding a kigen thei lo. Tua ciang lungnam i cih tua bacterial, tua i sunga damlohna piang thei worm cih maw, tua natna tuamtuam e. Tuate khawng ei muh pak, bang ciah i gen pak thei ding ci ni. Tua hi-in ah tua pen ganhingte sunga a om, namguk i cihna sunga om hi-in ah, ahi zongin ah ei mite in ah ganhing lakah i nek penpen ganhingte bangteng ne i hiam cih leh, Sia Sangbawi nang gen dih, bangteng nang thei a bang om e le? Voksa. Pah phot a. Lim lua. A thau bang lim mahmah lai. A thau limsa hi lai cio. Amen. Si pha dih lo ia. Ei, i letlan mi ci mai ni, ei, bat bel a kitam nek keima tuahkhak pongah aksa, voksa mate. Kelsa, sialsa, bawngsa. Tua le gamsa le sakhi, ngal, sazuk, sazuk bel kitam nek kei mai, tua teng khawng hi mai lo dia. Hi mai ve. Tun ei bang pen sa khat kigen peuh leh bangsa me ci zang, vok maw, bawng maw, ak maw, hi phot e. Tua teng thum lakah khat penpen hi ding cih dan maw. Innsa dan ah i tuat hi lo ia mate. Tua ciangin ah tu lamte pawlkhat in ah kham lamate bang pen sial kine ci ni. Ahi kei leh ui khawng kine. Ui zong a ngoi lim mahmah kici. Ui bang pen ei, tun tua bawng bang peuhmah pen ngaihsun deuh a, bawng bang a khawite, tun Dumas bang hi America bang en pak lengah ni khat a bawng kigo pen hi a, Texas a company khat bang gawh pen ni khat bekbek a bawng kigo pen 3000 ci zen hi ven. Tua pen company khat bek hi lai maw? Company khat bek hi lai. Oh, nisim, company khat bek. Monday to Friday. Nisim a kigo ci zen ahi ve. Wow. Bawng kigo ci ni. Tua ciang sial pen bek ei khamtung tawh kisai ci ni, na bangza om a bang kigo hiam cih statistic pen en theih lo i ta maw. Ui zong tua bangmah a hiang, ui leuleu pen en i theih lo hang tua Nagaland lamah ten nak nek mahmah. Tua ciang diakdiak Korea te bang an lim pen uh ci mawk ahi ve. Oh, bilbel maw. Korea te bang. Tua ciangah ei bangin ei a tawh kingaihsun thei lo, tuampi khat na hi ta. Tua ciang kel bel ahi leh Arab gamte, nitumna gam lamte kine in ah, Zomite tenna America bangah ci leng Tulsa te bang kelsa lim nek ahi ve. He mun dangte khawng in kel tua ci nek tuak lo, kei bang ka zin ngeina kelsa pen ci-in ah tua zah hun a khol lo uh e. A hiangah Tulsa te bang ahi leh bel kelsa sa lim pen hi a ci lian e maw. A huan khop ciah kelsa bei lianlian ci mawk e. Oh. He, tua dan ah kiduh mawk. Zong sai khua tam man zaw deuh se kelsa maw. Oh, hi ding, hi ding. Tua in ah tuan bang gen nuam i hiam cih leh, leitungah, dena Sia Sangbawi cih mah banga vok ci ni. I tam nek pente ganhing teng lakah vok tawmkhat gen nuam ang e. A nuntak zia vok le bak thu hi zen ding ahi cia maw. In ah vok pen leitungah billion nih bang om ding a scientist ten um mawk hi e. Tua pen statistic pen koi panah kimukhia hiam cih leh Animal Frontier kici Oxford Academic Journal maw, 2017 October kihawmkhia journal in ah a genna pen billion nih bang om ding a, tua sungah pen bang gen hiam cih leh Sen gam pana Sente i voksa nek bekbek pen leitung bupi a nek zah i 27.19% hi ding hi ci. Sente nak nek mahmah. Vik, pia vik dan hi tua kai ve. Tua dan e maw. Sak kibawlkhia amau thoh maw. Ina 2014 kum ina bang ci zen hiam cih leh, amau i Sen gamte i a thohkhiat, a zatkhiat uh maw, tan, million tan bang zai zen hiam cih leh 55 datama 39, tan 50 le tan nga val hi zen ai ve. Tua pen amau pen leitungah voksa a tam nek pen gama kigen ngeu zen hi. Ei Zomite in bat nai lo di ve. Nak nek lua. Bang an, vokno dawng khong bang nak nek tua deuh lai mai mate. Pawlkhat bang peuhmah pen bel, Kawlten bel a gen ngei khat za kai ve, vokno dawng cih mawk. A nu i gil sungah om lai nangawn i zen uh ven Sente na. A cik ziat huai dan maw. Min tua cih mawk. In ci mai ne a tua lam pen a tam gen nuam i khang ina. Voksa a nek dan uh tua khat gen in. Den ciang ina voksa nek vai tua Lai Siangtho muh dan tawm khat gen in maw. Tua ciang na bak bang pen a om dan tawm khat gen nuam i ngei bak pen. Tu sung teng pen i zak khempeuh lak a natna koi pan piang cih pen i zak ai cia tawm khat a bak thu a gen nuam zong hiang i. In mi tampi na gen leng bak koi a om cin. I Kawlgam a zong om cina, leitungah thugen siamte na, Lai Siangtho, sorry, leitung mipilte na bakte omna a gen cianga pen hua Asia gam lam tengah tam om e. Sen gama om, tua ciang Asia tua Pacific Rims teng maw, tua ciang Thai khawng, Indonesia khawng, tua ciang koita kaita, tua Australia gam khawngah mate, tua ciang ina, tua kima om gam neuneute a zong Kawlgam dong nangawn a zong i muhsa cini maw, tua bang ki om ina. Tua leitakah i theih ding khat bang om hiam cih leh, leitungah bak nam pen nam 1100 bang om ding hi cinah scientist ten gen uh e maw. He, tawm lo maw. A yang tua lakah pen nam 80 pen US a om hi ci uh e. Oh, 80 maw. He, nam 80 tua pen kua muhkhiat hiam cih leh US a Tennessee University tenah amah a muh thak un 2016 kuma maw. In tua pen The Royal Society Publishing tenah 2016 kum November kha ni 1 ni-a a journal uh a maw, a thohkhiatna uh a genna sungah tuate pulak khia uh maw. In tua sungah pen bang hiam cih leh bakte nangawn pen nam nih khen lai e. A gol le neu, megabat le microbat cinah nam nih khen inah, tua a gol penpen le a neu penpente pen Asia mah om. He, hinah tua a gol penpen pen koi a om hiam cih leh Philippine a om inah, a neu penpen pen koi a kimu hiam cih leh Thai a kimu hi ci ci ciat hi. Tua a gol pente a gol dan pen a kha zap le pi 6 tan sau ci. Tua in amau pen bang ci gen uh hiam cih leh flying fox ci e. Ciang ngia leng hi mawk dia direct in bata pian leng mete. Ngia leng hi ci su dia na gol mahmah ding ai ve. Tua le mu leng bel mupi khong tua ki confuse mahmah dia mupi maw. Tua ki bang ni ei pen pi 6 pha lo mawk hi ciang maw ei din sanga a kha zai zo ding hi dan ai ve maw. He, nak liat mahmah e. Tua cianga tua a neute pen amah bang ci sap uh hiam cih leh, a neu lo mahmah i cianga bumblebee bat ci uh e maw. Tua a neu kekeu. Hinah a neu dan pen khutpi cin cia pha ci e. In tua America tua sumsan peni mate. Tua sang zang zaw ci ai ve. Oh, bak maw. He, tua a neute. Tua pen tua dena ka gen University of Tennessee te muhkhiat ai ve. 2016 kuma tua pen kei um maw gen hi zenzen lo study ka bawlna ka muhkhiat maw. Hine tua cianga pen bang om lai hiam cih leh. Hi America bak pen koi ana om mawk hiam cih leh. Hi Texas ah San Antonio na pai ngei na sia sang maw. Hey, hi lam pan inah Oklahoma pan pai suk leng San Antonio tun ma San Antonio saka. Amau sapeng ten San Antonio. San Antonio hi mah dia hi en bel. San Antonio khonol a sak lamah maw. Tua taka pen cave min khat om in Bracken Bat Cave kici khat om ai ve. America a lian pen hinah tua pen amau kumpite i letna khat sunga om dan maw. Tua hinah tua taka bang pai lengah, bang cia a lian pipi zong om hi tuakin. Tua tak pana a liante pen koi a leng hiam cih leh a liante pen Mexican Free-tailed cinah tua namte pen nai khat cianga tai 100 leng zo ci zen maw. He, nai khat cia tai 100 leng zo. Tua hinah tua pen kei bang zong lamdang sai maw tua study. In tua pen a hat dan ding maw. Hinah tua hinah bak thu tua ci phak ni. Kala guai tu inah Lai Siangtho inah sanekna tua kisai a diakdiakin vok ai kei leh bak tua kisai bang gen hiam cih tawm khat en leng. Dena i Lai Siangtho simna, sia sang bawi dong simna voksa na na kei un cih. Tua pen bang Lai Siangtho muh hiam cih leh Thuhilhkikna Lai Siangtho sungah i mu hi maw. Hi na i Lai Siangtho na gen ciang i Teila mite bang hun a gen hiam cih leh, Egypt gam pana paikhiat uhte Khanaan gam a zuat ding laitak uh a kigen thu vive hi. Khanaan gam na tun uh ciang maw, na nek ding dan uh, na biak ding dan uh, na om dan ding uh cih pen kum 40 sung a hilhna lakah a na pai ve. Aina le, in tua sung bangah ei a tamzaw i theih pen beica thukham sawm e. E, tuate khawng pen Khanaan gam a tun ciang a zat ding uh a Pasian in lamlahna a na neih toto e maw. In tua sungah pen voksa ne kei un ci, sa nek loh ding tampi tak min i theihsa mah sa nek loh ding lakah i Lai Siangtho sung bang bang mu hiam ci a lian, Thuhilhkikna a lian 14 a neu 12 pan 18 ah en lengah nek loh ding sanam gen in tua sungah bang en pak lengah voksa bek a ci tuan lo, bang ai ta, tua mute khawng e. Tu laitak bang pen musa ne pen khalkha lang ci mawk ai ve. E, lam gei khawng om ci mawk. Khat in a sang siapipa khat in, Sia Khup in a Facebook a koih pen ken zong tawm khat comment in a, a dang bel gen keng a, Lai Siangtho in a sapu lomna musa nete kikhawm hi ci hi, Lai Siangtho ci. Tua ka gen ziau mawk e maw. In a Lai Siangtho ci hi ven mate. Tua pen a biblical point of view a i gen hi na. A iang mailam ciang bang om ding cih pen kigen i khanga zong khalkha khawng a tua sasial ne mute om ding cih pen i ngaihsut thei lo mate. Tun om mawk a, bang hi mawk hiam, bang deihna hiam kithei lo. Ai le Lai Siangtho sungah bang ci ding hiam, leitunga om vokte ci ni maw. Leitunga om vok ci sen in a, tui sung bel a om i sam kei maw. Sa, leitunga om gansate lakah vok tun i gen nop hi na. Tun vok bek hi lo, tena mute, tua ciang sa tuamtuam ci ni na. Ai zong tuan tuni pen a vok i gen kei le i hun ding kicing lo dih cianga vok bang pen leitung nam bangza om ding hiam cihleh 9.95 billion om ding hi ci mawk e. Hih pen 2018 kuma research bawlna maw. Tua pen kuate research bawl hiam cihleh, USDA, National Agriculture Statistic Service te in a genna uh ah, tua pen bang kha hiam cihleh April kha 2019 kuma a thuat statistic pen koi ah kinga hiam cihleh 2018 kuma pen a genna uh maw. Tua hi na vok luang bekbek pen billion 9.95 billion om ding hi ci. Ai le, tua pen kum khatin bangzah kigo hiam cihleh, teng khat le tul sawm nih le tul li le za li le, ka cih a man hi kei. Teng tul khat le, hi mawk ai ve. Teng khat le a lang dektak kum khata kigo hi ci maw. Ai le nisimin bangzah kigo hiam cihleh, 1100 kigo ci zen e. Sorry hi lo. Hih pen naisim hi lai ai ve. Naisim. Naisima kigo hi, hih pen naisima kigo. 1100 maw. He, nai khat. Nai khata 1100 kigo, tuan na tuat le cin. Tua hi cianga kinak gawh mahmah cin e. Ai le Lai Siangtho in a voksa na ne kei un a cih pen bang hanga cih hiam? Hih pen Lai Siangtho in a hong hilh ciang i pumpi cidam de, tua ka point of view pen bang hiam cihleh, ka genna pen cidam nading hi. Bang hiam cihleh, voksa ne a diakdiak in a, tuitu zawka a neite voksa nek le pen amah tua a ding a kiho luai cianga a sih nading kong gei a tung di ta e amah pen. A nek teitei le maw. Tua ciah ei mite bang voksa kiduh in a kum khata khat vei nek tua bel bangmah si lo ding e. Ai ang. Tansi Lunbi maw. He, tua hi lian ai ve. He, Tansi Lunbi hi pah lian. Tua hi na peuhmah kei bang pen, kuakuai zong ka a pen uh pen bang hiam cihleh, natna tawh kituak lo hi, i pumpi cidamna tawh kituak lo hi cihleh, i ne kei lel ding maw. He, tua lo nek ding zong om kha di ven mate. In tua pen vok tawh kisai ci ni. Tua ciang le zong i theihsa hi, tam gen luat ding zong mukhol keng maw. In bak lian bang pen bangzah kine a bang ci hiam cih pen statistic pen ngahak peuhmah. A hiang in a ka na et cianga pen, den a i gensa mah bang ei Asia gam lam a tam mahmah, Australia pana tua biologist te maw, tua study a bawlte, Australian, National University te na muhthak khat na nin, muhthak zong hi nawn kei, tua pen 1997 kuma a muh pen bang hiam cihleh, kum simin a ci, bang ai ta, Aboriginal mite a om ai ve. Tua Australia gam kim tengah Aboriginal minamte a min a, tua ten pen tua kum simin a bak namte hi a gol lai te hi kha in te maw. Tua a nek uh pen teng khat le tul sawm giat bang ne ci ai ve. Oh. Eh. Tua pen tu tunga kei zong study ka bawl ciat ka mu e maw. Hi Australia gama biologist ten a tua pen tua nak gen uh e. Ahiang tua Sen gama bangzah kine cih pen, statistic pen tua latest information kingah lo ci pak ni. Ahiang ina a da huai mahmah khat pen bang hiam cih leh, i theihsa mah banga Sen gama nungak note khawng ina, sanau pang ten ne. Tunia study khat ka etna pen bang hiam cih leh, Wuhan University nungak no khat ina, an saya tua bak no khat ne mawk e. Tua cianga tangvalte bang pen na lawm ngaih nu khawng bel bak nene khawi kha diam cih khat maw. Hi tua khawng ngaihsut huai e. Ka neu lai-a nute na bangca ihmut ding cianga e, bak kaw lengleng cihna, inn lim khawngah, banga inn tual khawng om leng, e, ong lengleng kong tungpu ina baksa du e, ci sang mawk e. E, bak kaw lengleng ci mawk ina, a tua bel ong cihna pong ci ni ina. E, a tun nungak khatin baksa ne hi mawk. Tua Sia Sang Bawi bang na ngaihsun le, na lawmnu din baksa ne ding ni mawk le bang na cih tam cih khat e maw. He cih khawng, tua cianga baksa pen Pasian in ne lo ding ci ai cianga pen nek lo ding dan hi zaw le kilawmsa ing maw. Tua ciangina America a tua USGS te maw, tuate bang hiam cih leh, hi Saipiu hi lam te ina gen khat nei uh e. North America pen bakte hangah ci. Bakte hangah billion, 3.7 billion bang kisave hi ci ta leuleu. Ina bang hiam cih leh, tua ka et cianga pen pest control ci om e maw, lungthatna. Lungthatna za kibawl ci leng, tua a dinga ong uh hi ci e. Bakte lung ne ai cianga. E, ci ta leuleu. Ahiang ina Australia lama tena, tua dena National University tena a genna pen, bak hang ina kum sim ina million 20 bang kisum hi ci. Singgahte neksak hai ciam maw. Tua khat na om leuleu e maw. Ina koi zaw hiam cih pen bel tua amau i view tek pan hin cin maw. Ina i America a pen bang hiam cih leh, America bang ia, North America bat monitoring system cih khat pen om in, tuate i center pen dena i gen, tua San Antonio, e, tua tak ai ve. Hen, tuate na genna pen 3.7 billion bang kisave hi a ci e. E, tua dan e maw. Hina, tua pen America kine lo ci ni ei. Ei Zomi ten zong ne lo. Kawlgama zong kinek lam bang ken thei lo. Ahiang tu tunga Senten ne ina, Sente kiang pan ina nang piang hi cih khawng gen in. Ahiang zan mahmah a England pana news khatin bang gen e uh ci. Ka la sa, tua bang di lo ci ta leuleu. Den ciang tua dam gen kik nina. Tua hina, ganhing right tawh kisai pen bang na om hiam cih leh, tun ganhing right lama tawm khat gen pak sai nina. Yun zong bei di ciangina, ei mi tena ganhing right cih pen i ngaihsut khak ding thupi sa ing. Animal right, human right om hi lo hiam mate? Om. Singkung right khawng zong maw. women right cih khawng om sak e. Women right. Right tam mahmah e. Animal right zong na om tuang. Ahiang study khat a pen bang huna kipan lian cih pen a kigen lo hang om hi, hi phot ai ve. Ahiang tua hi, animal right pen in bang hiam cih, bang a cihnopna pen hiam cih, ganhingte bawlsia lo ding cih dan e. Gentehna in ui khawi in an pe ngei lo cih khawng hi le pen tua pen abuse hi ta. Abuse. He, tua dan maw, bawng khawi ina an pe ngei lo, gawng gawp cih, tua bang hi thei lo ding cih dan maw. Tua ciang kei bang pen, ei gama, menat gamlam kom lai banga pen nunau tatpuai ci mawk e. Nunau tatpuai cih cianga tua nunau golpi pen inn lai khuam lai zanga khih ina, tua pen thal tawh gal sut uh e. A sal kitom ina, kimawlpih kei mawk. Ken bel en ngam lo e. Khasiat huai lua e. Tua pen tuhun ciang kai ci ngaihsut ciang pen tua pen hi animal right in sukha lian e. Ganhing bawlsia e mate. Tuina ei gam banga pen bang hiam cih, sa khawng i gawh ding cianga pawlkhat ina, media khawng suaksak e. Na muna? Live khah lai maw. Live khah lai zen. Tua ci Sia Sang Bawi ngaihsun di ve, dena i gen. America vok bangzah si e, nai khat ina? Tul le za khat maw. Tul le khat za khat si ven. Ni khat hi lo. Nai khat maw. Nai khat bekbek a. Tua ci leng bawng pen ni khat a bangzah si ci e, company khat a 3000 val kithat hi ven. Tuate a thatte kiangah kuamah pai khuan om lo. Manzaih khuan om lo. He, tua that ding pa lian pen bek mah tua taka om thei. Tua ci ngiat lai a sikan om e maw. Tua pen manzaih khan hi lecin nang pen tayang kisuai di lian. A that veve mah e maw. Tun ei kia tuai lo, a deka ngim veva in bang ci ta. Live ka manzaih siset. E, manzaih siset. Tuai ciang nu le pa, u le naute ken kong thum nupina, inn lamate khial hi cihna bel kei taya tu ci lo ka ken rik. Ahiang na pen a kilawm kituak om, khanto hun tawh kizui in zong ngaihsut ding tampi om ahih manin, gantate i gawh le zong hoih takin go ina, milaka zaih in, manzaih in, Facebook ah i ten loh dingin a kuamah tek ong thum nuam ing. Sia Sang Bawi, nang tua tawh kisai na gen nop om hia? Tua tawh kisai kei zong ka feel zawh sawt ei. Ka cih ciang Facebook khawng en leng Christmas khawng ai kei le pawi tuamtuam te ah sagil bawlna peuh mate. Hi si le nai pen ong live kina hun nuam hina pin i et dan khat ong nuam nawn lo ve hina. I sangawh pen a khial hi lo hina, a hiang tua dana, teke Facebook a i khah khat pen world view hi ta in, leitung bupa global taka ang kien hi ta i cia tua pen ei, i kidop thei ding vel thupi samai ngei. Hi lua, camera tawh kizaih thei ta cin na khempeuh zaih ding zong hi tuan lo e. Tun en pak leng, leitung mipil tampi tak kawm diak dian kumpite, kumpite i muh hun pen TV tawh press conference ong bawl cia kimu bek e. Tua lo mau kizaih nuam le ei sang hau zo zin ven, camera hoih zong lei zo ngel lo ding ma Sia Sang Bawi. Zaih nuam peuh le a meu zong ei a sang lim zo lai di ven. La tak ngel lo ding mate. Ei ang lak lo. Mau mi min thangte khong a vau ciang kisel lai ma mau. E kisel zo lai mate. Tua i cianga i zat dan i khuahek dan zong tampi ngaihsun pha leng hoih lo ding hiam cih zong ken zong hitak panin gen nuam ing maw. Tua in lam banga pen a tamzaw pen i vok gawh ding zong haksa, gan khat go leng zong kisialh nading lai in a hiang America pen dena company khat bekbek bawng go pen 3000 bang pen ni khat a kigo hi lawmlawm ina bawng khat gawh tawh amau kiphatsakna nei lo mawk. Tua i man tua lamte pawl damdamin khel leng hoih le kilawmsa ing kei bang maw. In tua hina i lungdam le pawi bawl Pasian min phat lillit cih khawng pen picin huaisa ing. Tua i man a lim hoih lo lo khawng suanga ganhing bawl siatna khawng, kisatna khawng, a cikziat huai cih khawngte i lawm i gual i ngaihmte kiang bekah i puak no le puak inah mipi theih ding danin a kihih kei le kei bang hoihsa ing. maw. Hi mai. Lungdam kohna khawng zong mate Lai Siangtho in zong na taklam i piak na veilam theisak ken cih khat om lai ci leng maw ci mai ni. Hi mai ve, hi mai ve. Pasian i piak ciang zong Facebook ah i tin ciang bek Topa nang let khan hi tuan lo ah maw. Tuate pawl ei ve tua kei bang pen tua pen thupi sang ganta i gawh te maw. In US gam banga tua banga hoih taka kigo cih bang. Tua i kei le kumpite in pai a zong man thei ding hi lai. Ganhing bawlsiate ciang man thei ding hi lai. Tua pen kei zong thupi sa ing tuate pawl. Gampi cingna omna gamah Paunak Lai Siangtho bang gen hiam cih leh midikte omna gamah ganta kihehpih hi cing hi ve. Maw midikte gamah ganta kihehpih hi. Tun ei Zomi bang vaphual tawh kiciamteh ci leng maw. Tua pen a vaphual pen kithat lai maw kaih cianga. Zen maw mate. Itnam dia. Khasiathuai lua e. America tua a ko kithang maw le tua i lawmpa ang gen. Mi khatin vaphual hiam maw amau, sorry, America te tazei pen eagle mate. Eagle. Eagle pen thahkhuan om lo pen mi khatin that ina a mawtaw tungah pua ina tua pen a nungah khatin muai cia tua manzaina mawtaw tawh tua neipa taya suaina thongkia ci khat a mai ve. Tua pen miten amau tazei amau gam amau kiciamtehna pen it mahmah e. Tun en vaphual tawh kiciamteh vaphual lungtang a neite kici kei ina a hiang mu leng vaphual kap ding hi mawk i ve. Tua pen ngaihsuthuai mahmah sa ngei. Hi mai mai tua sia Sang Bawi cih mah banga nu le pa u le naute tua ei Zomite vaphual pen ei tanga ding dinga lima i koih ahih khit nungsang vaphual i muh le bang an pe ding cih lamsang paizaw in kap sawm lo ding hiang. Halleluia. Bang i ciah doh ciang lamkimah vaphual om zihziah leh he vaphual gam taktak hi ding hanga maw. I khuapi khawngah vaphual khawng na om leh saili khawng tawh mawk delh lo zaw ding. Tua ciang kei bang tulam ciang ka ngaihsut cianga pen ka neu lai khuasung khawngah sangtai koikoi sangtai ei cin delh ni ei cin kikap pah e. Hi America en i khuasungah sa pai cih thana ama mun om lai e kap theih nading mun maw. Tua i cianga sa peuhmah tua cih i khuasung pai le nuamtaka omsak zaw zualsak zaw ding. Tun America bang vantung gamah mate hi mihing le ganhingte kihual ding a cih pen America om mawk a ve guai. Tun vatawt khong lam hong phiat inah ei mawtaw hawl pen kingak mawk a ve amau pai lilit hawn kitum thei lo lai maw. Vatawt pen damdam a pai inah hon nona hona pai inah en mawtaw tawh ngak min ngak zihziah. Tua bang ganhingten pen ei vet kei le hong lau lo na hi ei guai. Ei lamah ganhing pen phengphe mahmah vasa khong in hong neh ngam lo si ven kap pah pai cia hi khua vasate banga le zulei khong tam mahmah ngehneh lele. Ong awlmawh lo. Tua pen ei dik leng amau zong dik mawk ei. Hi mah ei hi mah. Tua khat hi lua. Tua pen ganta hehpih maw hehpih mahmah. Khuasunga huang sunga vasate ma a ka eina vasa nei ing a kici phial liang e. Kei khawi hi ba a kici nuam liang e. Tua dan ei cianga pen ei zong i gam a hoih theih nading gantate it ni en vasa no khat i kap hang zong i gilvah tuam pah lo ding. Zong hau tuam pah lo lel dih teh amaute nuamsasakin i gam le lei pen bangei a ong pal ding i cih pen tuate zong nam khat hi pah lel ding e. Nidang ciamnuih khat hi ei ka zak ngei khat. Tedima naisin tungah vaphual lim kikoih aih cianga khuata pana a pai khatin saili tawh ngimngim ci mawk ai ve tua pen a lim pen a man a vasa takpi sa. Ngimngim in a lawmten kham kei dan in ci khong om mawk. Tua i manin hiteng panin zong tua gantate it theih nading, hehpih theih nading zong a kihanthawn nuam hiang i. A na telsiam dingin Topan zong thupha pia hen la maw. Ina i it huaite it ni. Tua cia tawmdal bang gen nuam hiam cileh bak bang pen dena i gen mah banga pen England lamte bangin pen bak peuhmah pen tua ci bawlsiat ding kei na ci ta leuleu. Bak pana lungpai hi lo hi vaw cih khawh a na gen ta leuleu. Cih danin a yang a koizaw a amau bang hiam cih na i thei kei ci ni. Hita se leh tu tunga natna satna ang piang pen Wuhan gam pana ang piang, khua pana ang pai, Wuhan nangawn zong pen ei bang i zak ngei loh khua khat hi, ei na minthang mahmah khua khat na hi e maw. En i zak lo hang a minthang lo cihna zong tuan kei. Ina natna tawh kiza in tua bang i lungnuam lo cih ni na. Hih bang natna ang pian ciang ina natna ina mi deidan nei lo ahih man ina mipil misiam mivom mikang deidan lo ahih manin biakna nangawn deidan lo ina a tuah bangbang a kinehpih bangbang a pai hi mawk ahih man ina natna satna khat na neih leh tua hang hi cih na kimawhsak lo zaw ina ei pen a natna i neih khak ding lecin va kilak zaw ina zatote tawh manlang taka i kilah ding tua pen cidam huai zaw ding hi. America bang a tu laitak mun stay at home cih hi ina tua pen i cidam nadinga a gel huai man ina tuate khawng thu manga om leng i gama din thupha i ding tua natna satna ong pian leh koi cidan kidal ding cih pen amau a theite i cih bang i man theih ding tua thupi sa ing. Gentehna ina a beisa bang ina sente no hang hi cina Texas khawng a mi khawng na kisat cih bang ina ne maw. In tua hi ina a minam a hang leh a biakna hanga hi natna a pai hi lo ina khattakin na ngah leh zong thei kei na a kilawh kha ding i ciang ina nang hang hi tua hang hi cih lamsanga kimawhsakna sang hih bang hun ciang ina a na a sa khat om leh bang cidan panpih ding, thu ngetsak ding maw, sum tawh huh ding maw, natna satna siavuante koi cidan a hih ding cih lamsangin kipanpih leng i kim i pam nuam ding, i pumpi zong a nup ding bana i si i lungsim zong nuam ding mate i kha zong nuam ding hi cih tuni ina hih i channel paninah tua pulakin a gen nuam hi ang hi. Topa inah hih program a na ngai kha a za mimal khat ciat tungah thupha ang pia henla, cidamna ludamna diakdiakin hih hun sunga i tuahkhak haksatnate sungah suahtakna ang pia henla, hih haksatna hun sunga dinginah corona bang hita covid a dinginah huhna a puak nuam i om le zong, ya, online pan zong kipia thei hi maw? Inah online paninah mcctulsa.com/give in tua tak paninah na mek leu cin fund selection ah COVID-19 tua pen na mek hamtang unla online pan zong kipia thei hi. US mun tuamtuam paninah kipia thei hi. Bek tham loinah na omna mun panin text tawh na piak nop leh tua mah bang 918-300-3622. Gen kik ni, 918-300-3622. Tua na mek lecin na text paninah form khat hong dawk dinga tua paninah fund selection pen dena mah banginah COVID-19 na select inah hi lecin nai 24 sunginah ko kiangah hong tung ding hi. Tua hi maninah i Kawlgama sanggamte haksatna thuakte i huh zawh nadingin mu khat pe khat gawmkhawm hi leng tampi hong cing lel ding hi. A kiel khempeuh Topan thupha ang pia hen, na ciu dam ta hen. Amen. Tua ciang cin hi. Tuni i thangah hi a guai. Inah, ya, i siapa tungtawn inah sa tawh kisai Lai Siangtho gen le leitung thu a mipilte i amau i sin ziate zakhai manah i vekpi inah thangah inah pilna a i kile theihna kibehlap ding cih lamen ung. Bek tham loinah voksa le baksate mate dehta gen inah Lai Siangtho in bangci gen cih tel inah, i kidop zia ding ahi zonginah, ya, hamphatna tampi a ngah din kilamen hang. Tua hi maninah hih banga programte na thangah le comments khong ahi zong mate like and share cih khong nong hihsak inla. A diakdiakinah Facebook ah Good Morning Zomi in page khat nei inah Good Morning Zomi na ci le tua lai pan na like sak inla. Tua ciang YouTube channel khat zong kibawl ei hinah subscribe hihsak lecin hun zui inah up to date thute hih banga programte hoih nonote mu kha ding hite cinah a kithei behbeh sak nuam hang ei. Tua hi maninah ka tawpna ding unah Michael Sanini Kawlgam hun zingsang nai giat America ah ninga nitak Central Time ah nitak nai giat le lang mate nai giat le langah kimukik ni inah hih tua i thangahna omte hong theisak unla, feedback hong pia un cinah a kimuak hi ang ei. Tua hi maninah i omna ciat a Topan hong kem henla tuni nan maban ciat vuah good morning i cih mah banginah na niu hoih ngiat henla Topan Zomi Zotate i omna tekah hong kem inah bittakin hong makaih ngiat ta hen. Lungdam e.